Diggoo waama diggoona biitote, oogesna oona shiichit Kafi Televizhiinee dabbechina'ot, hanaachi Kafi Televizhiinooche qannit haanena'on yechaa giddeton, haanena'on giddiibeetushna tookki yaagemmo taa Antenef Qartane, ciirooch beddaa tookki yaa guubon. Kafi Guudo Xallee dubbiyooch Wuralli Dicci qannayee kexon shuunee kotte programo giitem. Wuralli Dicci qannayee kexo dubbiyooch uuchinne qannayee kexo tunee shuuno bi kottoone getteto daakkoo beet. Shuunee kotte programooch daneenona yibbaaton giddit dubbee inde qeejechino doono Attirse Shatach, macco genje gooron gallaamee qeejee echo tunee yaagit Dicci qannayee kechi shuunee kottoona beechina'on waama emiritoote iitonem. Ebina Wuralli Dicci qannayee kexo dubbiyooch uuchinne qannayee kexo tunee kaamona shuuno bi kottemmooch tunoon inde qeejechino shalligichitonem. Katamee beechina'o, shooyee geenena'o, gurmaashina'o, gannechina'ona baremo shoccinem kuxina'o, kaamona shuuno kotteet ebi Wuralli Dicci qannayee kexon baree uuchinne daqqooch beet katamena'ona toophiyecho bi tunemmooch boono qelli heenon keyo qaawimmo tunoono tiijitonem. Kafi Guude katamee umiyoona konistirakshine yaabe wulleno doono Ashanafi Addis ebi programoocha bo beshiit wochoona, qannayee kexo maccechon wochoona gooro tunee ih qaxirooch bi qelli gamiyoon kico qaawimmo tunoono gettitonem. Katamooch ebiye aaf 1.9 miliyoone gijjooye dambe gamiyoon kicee bi haq qannayee kexo tunee bi kachemmooch ikka tappo tunee danoon yaabe wulleno gettitonem. Katamoon gubbich beechina'ooch mashaamtoona macacikkimmo tuniyooch katamee pilaano tatoona gawaatiyo qaawihe iit yaabe wulleno. Ebicho macco qannayee kexoona tookki googoona shuuno qaawihe iitonem. Ciiroocha Wuralli Dicci qannayee kechi katamittine ariichiyoona qoppe baachuton ceechii bi danoona waraafe katamoona konistirakshine beeroona qannit ariichiye sertifikeetoona katamee pilaanon immaado giitem. Shuunee kotti programooch dubbee inde qeejechino doono Attirse Shatach, guudee katamoona konistirakshine yaabe wulleno doono Ashanafi Addis, indaakka dubbee yaabechina'o, guudee yaabechina'ona qoodech kuxina'o danetetem. Addi dubbiyo Kaaki katamee koriideree umiyooch tunemmi gamiyee kice shuuno kuppitaa dabbii beemon dubbee inde qeejo ariichitem. Qeejo and beddaha giit gamiyee kice shuunoona 6 miliyoone dambe birro danoon gettite. Haano qaabee radoona televizhiinee kocooche danetoone, Betelhem Imir giddem. Addii dubbiyee inde qeejechino doono Garramew Gabre biriitoocha dubbiyee katamo tunet Kaaki katamee koriideree umiyoon shuunoyich gabo tunit gamiyee kice shuuno shuuneyo kottite iitonem. Koriideree umiyo shooyee daqqoona kotteet shuunena'o daggooche ikkoone iit inde qeejechino. Maccoon ibaariyoona eb gaboon gawaatooch shuuraarena'o giibeetina'o tunoon gettitonem. Ebina gochi qeechina'o, doyechina'o, giixechina'ona taatee shuunechina'ona hebommono barbaree kitaamitooch danee beet dubbiyee shiijerena'o gamiyee kicooch qoodebe daneheete iitonem. Dabbi muchee natina'o daggooch katamoon wochii umiyooyich 138 miliyoone birro kicoyich yameto tunoon biriichii, yecheet baajetee natooch bach 26 miliyoone birro kiceemmone getaa quyeemmo tunoon malletetonem. Andi beddaha 6 miliyoone birro kiceeto tunemmona. Shaahoona barbaree degena'o cheetete iitonem. Icoona 1.2 kiiloomeetiro qerim koriideree umiyee shuunee shuunoyich kotteet gamiyee kice shuuno kuppitaa dabboon ariichitonem. Kaaki katamooch gommo, moceree umiyo, paarkoona barbaree gawaatena'o koriideree umiyoona shuunoyich yecheet yaamena'o daggooche tunoon biriitonem. Kaa katamo illa eenoona yagiti katamoone, 79 natooye aaf doommi katamittine shigoo doonati katamoone. Tunebaani bi eenoni xepho tunita bi eenon ciinni minnoona katamittine shafron yechi bi kitaamitoo beet maccena'ooch mashaami minnoona beetee beet mooyono wana aalloone. Ebicheti ana amo aalloone beeti kaattoona maccono tunabon. Taatee shuunechina dubbo beetinon tookka mashaamiton. Enom mashaamito gubbi no katamoon wochii umiyono qaabi beeti shalligo bullicho tuno mashaamete injoona. Ebicheti ja'a yaamo qanniton. Nu qannito ikkinon hini 2017ooch 1.2 kiiloomeetire katamoon wochii umiyono qaabihe iibeeton. Hospitaalooche tiimo tuni ya'a inditinoona ok kitaamitooch beeti addabaabayooch beddaa beet moon hireton. Illa biiche no hiremmona ikkinon gommon gutta kaattoona shuunono qaabi. Ashi baatechoona kaameelechoonon bariyono qaabi. Daggooch gaawe umitinoona ceechon xoggono qaabi. Keejjinoochina wotta maccoon macicikkim moceree qeddech bechinon bechono qaabi iibeet kaatton mashaamiton. Ebicheti ya'a woraafe taatoona guude kateme umiye, yaaboona woraafe kateme umiye beeroona yibbaata woraafooche qoppechina'on injinerina'on deebiton. Deebiya aynich yagiya diizaayino tiija arooche gubbootta uumem showeena'on bariyo uume shaayina'on bariyon bariton. Are gubbi are qoppechina'o boono siijjiti diizaayinona boono qannoon dubbiira qoona beeti taate shuunechon gidditete gaton. Taate shuunechina'och showee geenena'och giixechina'och gidditete. Ebiye gubbi are tommo tat beddimmoyon qoyto ichide wuchino tatete. Are tateti yamo noshoch giite. Ebiye gubbi land amone qaawimmo. Gaanne kico gaawi. Gaanne kicoch taate shuunecho amallo gaawi. Dubbe taato amallo gaawi. Axxaqalay 28 xuggoch beet macco waane amo gaawi. Ibit moon mashaama ana hadur natoch kicoona 26 milyone biron kicoone beeti shuwaro kedditon. 28 xuggena'och 36 gattoona 41 bagoona immishoona boono kicoomon tuniton. Hadulla diizaayino ciito gub qaxxitoona uumiyoch gimoch shiiche qanno giite. Echeto andamone katine goron ebi bulla kemet gattena'o, kemet bagena'o, kemet bulle qiicena'o dubbiyoch giidesh bi qello hakketi komitena'o kaache neetete. Maccona gibinet komitena'o buuqi an komitena'o neecheton ebosho giddeti xoobocha kaachetete wogetete qaaro giitete. Bi qello hakkiti akkawnto qechete are akkawnto komitena'o biyabiyem dubbe taaton daniyache komitena'o biyabiyem nobete. Katine goron bulle dubbiyochen 28 xuggoche tunaba showe geenena'on gaannechina'on doyetina'on doyanina'on ataalle monone guudoch beet addi dubbe shuunechina'on shiijerena'on woraafo beetina'on federaalo beetina'on gaannechina'on dubben ariimina'on bulla ataalle monone gogona in hateresh shuwar kexo booni gediresh shuna giyemmone. Kaaki katemo ubbich mashaamit katemo tuno bi hakkemoch Dongelle 17, 2017 maare natooch gawaateem gamiye teeletonoch dubbe shiijerena'o gaannechina'ona barena'o daneemush doono Garrem Ceego beshitoonem. Wof Zerrash getteet filmo Ingilizocha bi bekketoy haj guttinne kaallech Kaf guudo Bongi katemocha ciichetem. Filmo bune dane xaa'ona yesheet qihon kicoona gawaateet genje goore shuune daacho tunon inde ibaarechino doono Selemon Takil gettitoonem. Dabbimoch ebi filmo miidiyana'on gaacheta ubbich shaggemmo tuno malletete hanon qannayto Fitsum Tisho. Woraafe daqqoona 8400ye dambe doyechina'och maaye manje gaaco iche beemon Qaabi Abgime Tophiye Maccena'ochi Woraafe doye beero architam. Manje gaaco iche beeto barit dego qaawu beet shiiche kotechona ikkine daqqe doyechina'och tuno malletete woraafe taate dane moshoche dane taanon Bruktaawit Birhaan giddeem. Iche beet doyechina'ochi maayi manje shafiro barit dego qaawem shiiche qannona ikkine daqqe doye kechi doyechina'ochi tuno gettete. Beere hille wulleenona doya dojje phire gaatte wulleeno Doktor Desta Genem gettitomon woraafoch doye xuritinon xishoch gawaate beetina'oche doyechina'ochi maayi manje shafiro ikko tunon tijjitone. Manje shafiro doyechina'ochi doye kexoche echona kuxonon echiyoye beshata doyechina'ochi doye kechi ibaron oogichona doya dojje hinnon doyon dabbona daachecho tunoch deggemmo tunon gettitone. Woraafoch doyechina'ochi maayi manje shafiro 2017 maare nati doye gooroch kotora kotoch beeto tunemmona and bedda habeet hinnona 48 doye kexina'och gaaco iche beeto tunon hille yaabechino biritone. Inde shalligo 5 kilograme maayo doyechoch immi shimbona kottito tunemmona maccina'o doye kexina'och danem yeewon gaannechina'oche kice beeto tunon gettitone. Inde shalligo 5 kilograme maayo doyechoch immi shimbona kottito tunemmona maccina'o doye kexina'oche danem yeewon gaannechina'oche kice beeto tunon gettitone. Manje shafiro kottiyani shiiche ikkine daqqe doye kexina'och maccon ihatuna doyechina'och shiitina'on ibarona kottiyemmone itone. Dabbimoch kottiyani doye kexina'och kottemoch yaabechina'o xugge yaabechina'ona dojjechina'och heeno ogeto tunona boono heenon kechemmocho echetone. Dame gaacon imme shafiron andi goorecho tuniyoch shuune bi beemon iwe ministeero architem. Ministeere shuune kexo 128 miiliyoon biroona shaallem dawiye qiicena'on woraafena'ochi dane beet dame baankena'och immite Mirata Abiraanich daakko beet. Iwe ministeereno Dokter Meqdes Daabi imaade qannocha bogiddeti baatona dame gaaco guttuma raawuche maareenatoch aafe baankona tookki bacceetoye hach ebommono andirona kechit iwe gaace qeejjona dabbe woraabbe haddo aaraake moshicha gutto guttumara shabaatton xephotuniyona shuunetacho gedona gaacon gamicheetoye hach dawiyon andiriyoch shuunena'on gawata betonone itone. Iwe ministeereno ubbe kaattoona Tophphiye Dame Baanke gaacon degoyich giit degona aara gutta shaahe dawiye qiiceena'ooche totunon biriyona ebiyo gijjoona shaallemmona ikkebella hiyashi mitte miiliyoone birewe woxxo kechitotunon malletetonem. Ikke indeewo shimi gooroch dame shappoona bi kasho beshe achemmoch ebommono ashalloona yeeralloona halleebet hayibeena'o shaggimmona kuxiyan dame gaacon giddiyoch macce gallaame daagge dame wojjee toommoch qoodiyo qaawihe itone ministeereno Dokter Meqdes Daabi. Ministeereno daakkona qelli qelloona tunaba guuphona koce'i damoon wojjibeetina'och ooge gallaton giddiitonem. Tophphiye Dame Baanke gaace inde dayrektereno Dokter Ashannaafi Taazzebbo qodona dame giddee shafire daggoch iwe qiicena'o boono heeno oogoto tunabaani shawee daggoch daneyaanoona kemaakemoch wodde kaatteena'ona yullata waat qiicena'on shafirona gaacho qaawihe gettitonem. Andi giit dego batte batticho tunammona dabbim gooroch firijena'ona barbare dawiye qiicena'o kemeto moch tunetoch shawee maac shaggimmona qoodiyammo tunammona dame gaacon andiriyoch giibet shuuraarena'o daggoche ikko tuno malletetem. Qaabi Aabigime Itophiye iwe beero shirte gudoche iwe yaaboche information technology qoppechina'och harichiyon immitem. Beerechi iwe Information Communication ona Technology Directorate dayrektereno doono Kero Qocciti harichiyo iwe gattona beet qihon teknolojin degiyoch heenechone itone. Balacho Balayich daakkoobet. Gudi raqqona beeti IT baalemuyena'ona ariyechna'ona enna yame qoppechna'ona dech macce daqqona tunaba woch iwe kelloch beddahana no ginditi iwe kompiterena'o betete, tabletena'o betete, eboshinini gaachi aro beet caani softwerena'on caani dabbi'i qoobe shuunoni aaf kichoch qaawimmi gabon yechitona. Andebich yaw ye andi beddahana no ciinnamamon ye anno no rafe daqqona mule iwe yaabena iwe gorena'och shakkiton kompiuteron no ginditi ye dubbiyena'och ano tableto gidditon eboshichi beeti shuuno yaw ebare shuuno yaw Tophiye daqqona yecheti Digital Itophiya yibeeti yamon koxoch no hamara bon shuuno be shuunoch deggi emmi gabochetoch chiyo daammi beeto andin gooroch agetonat neber Tophiye daqqona shaggiti teknolojini aaf boono kichi kaache no kaachemoch ubbe yeeket no aro boono shaggemmi qodoch daqqona yecheti daqqena baqqena'o betete, are baqqena'o yaw ikkino DHIS2 gettebeeti software no gaachabeeto bete, bulle no iwe gorona no gaachabeeto bete, eCHIS gettebeeto bete, aro dete macce daqqona bete ley desh beeti iwe kelle raggoch beet qiyena'on qiyocheti iji qelli qellona qiyon yechibeet yechiton betone. Guttinochena iwe gorena'och no gaachabeet ando emises gettebeeti gaache beete, ebarena'on mulu baqqona yeche ubbe ubbona andi beeti halla teknoloji abiche abi hamme ibeeti gabon no agete abiche no ageto abiche no ro abiche ibit yechiti daqon baqon yechitun no shakke abeti harchiyo. Oogetina'onaachet Kafi Televizhiine dabbechina'ot, hanachich Kaf Televizhiinoche qannit hanena oottoshi dabbibe yagitina'on shaahiyete hanon gidda bettoshina tokka yago gaddeto, ta Antanef Qartane echeno aade qannayena'ona tookki gallame yago diggo.